Ka miur ma kuɛth. An mɛn na dul ba lɔŋ kɔk. Kuan tiŋ wun Manyaŋ jɔk. Jɔŋa. Jɔŋ bi. Bila yol nɔŋ kuɔc. Ë dhïn wuna. Kɔk miur ma kuɛth. Ma kuɛth kɔk ke wäär cï thany ke alua nɔŋ baŋ yin ku baŋ yin ke kën. Iran da yen. Wel nyin. Ka miur yen ke wiit abï kɔk wiit ë kurthar. Të mec arëët a wɔ nyɔl ëtɛ̈ɛ̈n. Ku yen ke thany la cɔl, të yï ke tɔ̈ thïn man, yïk ya baŋ nyin kërɛc. Yïk ya baŋ nyin kɔ̈k akuɔc. Yï raan kën baŋ nyin muɔny, thɔny nyin dun la warɛɛk baŋ nyin, baŋ nyin ke. Miɔ̈ɔ̈du apiɛth. Yen ke baŋ yen kën. Ku wɔ jam kurthar en ë rɔt yic. Wɔ tɔ̈ ruɔk yic të rɔɔk. Wɔ cie jam bɛ̈i yic wɛ̈t kë diäk. An tiŋ kɔ̈u. Tiŋ la rɔt. Yen ke ma kuïndië ke kën. Ka an cath tën an bɛ̈n kuric tën. An cï baai waan. Tɔ̈ kurthar en wan ë juur. Baŋ yen ke kën. Ku rɛɛc ku miɔ̈ɔ̈du ja iŋ baŋ yïndu. Ku nɔŋ amoto yï ka wo ŋak në. Amoto röt. Këdït ye cɔl maru. Woŋ dï raan dömë. Ke kal döm yin, jɔl awël. Jɔl awël akɔr. Ke woŋ ë raan dömë. Cɔŋ, rinke. Rinke Manyaŋ. Keny Manyaŋ. Rinke Matudi. Nji thok jam. Manyaŋ jɔk bär. Yïn ŋa? Yïn ŋa? Nɔŋ töŋ wä jal man Manyaŋ kën, miërku. Raan jadhïŋ. Dom tök bï yal piŋ pan aɣeer. Raan cï Makuëi bɛ̈i jebel. Awa ja ta la. Dom tök tak këthiin wël mar diɛt cök. Wärɛ cök. Ee gɛɛr Makuëi yï Majöŋ wäär cï acë. Manɔm rɔmɔm. Ane cï mɔ̈ɔ̈dië ye kooti wɛ̈ɛ̈rku ka jɔ̈ɔ̈k diëër, Majöŋ ë dom jak aban wɛ̈ɛ̈r cä lueel, Majöŋ dun ban aŋeth. Adɔm mïth ka muɔ̈ɔ̈r ë dum tɛ̈n kɔŋ ŋuan, Majöŋ ë dom jak, na tɔ̈ ë muɔ̈ɔ̈r yï kur waak acie muɔ̈ɔ̈r yï tɔ̈r. Majöŋ, ee kë cï miɔɔr kënë. Cïndë, nɔŋ kë Makuëi. Ë cɔk ku rap ë döm dït Makuëi col yï, Makuëi në nyan akuɛɛr, Manyaŋ ë cɔk aban wäär jäl lueel, tharam ë kedhie, Makuëi diën ë pan aŋic. Inji thök tɛ̈n. Nɔŋ akɔn ban wäär lueel, akɔn ë nyan akuɛɛr, Manyaŋ ë jɔk, dït ë gɔl acol, ma yɛn acä ɣɔc, cä ɣɔc, nyan yɛn amin läŋ Majök. Nyith thök. Amor, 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 ca thök. Ca thök. Ë dhïn wënë. Tɔm raan war hoki, pel ko war cɔl ic, acï lui. Raan war goŋ raan nɔm diɛr. Am ben ya. Tɔm wudun tɔm mar, din ma hem. Manyaŋ amin. Ma puɔdiɛn mi ka dhi mɔr ci junok. Le wundɛn kɔk, wundɛn nyacin. Yan amur kuɔ ka yi wini col garem deŋ. Yan in ke wuna wan ke luɔl ma col tuŋ wa. Ma puɔdiɛn bu aya ma ban wɛr ke luel. Yan por mi ka dhi nyan gwalɛ. Le wundɛn jɔt, wundɛn nyacin. Yan amur kuɔ ka yi wini col garem deŋ. Yan in ke be wuna wan ke luɔl. Ma col tuŋ wa. Ma puɔdiɛn bu aya ma ban wɛr ke luele. Yan por mi ka bi cole. Le wundɛn jɔt. Yan amur kuɔ ka yi wini col. Yan in ke be wuna wa. Ma col tuŋ wa. Ma puɔdiɛn bu aya ma ban wɛr ke luele. Yan por mi ka dhi nyan gwalɛ. Le wundɛn jɔt, wundɛn nyacin. Yan amur kuɔ ka yi wini col. Alin de bɛ̈ɛ̈i wun a wän ke ba jɔl tuur wä. Apuɔ̈u diɛn bï aya ma ban ŋɛn ke lueel. Ya jɔt abä ɣet tëmec. Acie jɔt jön koor. Ani jɔt thïn nɔm abï piny abï dhun ku wa cath miur cök. Miur kuak awun gërë Manyaŋ. Acie muɔny tɔ̈ri. Naŋ adɔŋ thërok. Ma jɔt ke diäk. Ajël acie jɔt abï ɣet ɣön yen ke la piŋ döŋ yic. Ajël ajɔt abï ɣet kurthar cie man tään. Ëdï ca riäi piŋ yic ku acan ŋu piŋ yic. Ëdï an piŋ. Woŋ ja ciu. Ai, cï rɔt man Manyaŋ. Ë dhïn wukënë. Ë dhïn wë marë. Ë dhïn wukënë. Ë dhïn diäk kënë. Dhïn wë apiɛth.